Sele anmei salam awang ne chai tem. Awang bai ngau mak me toman ENPO kahtalan ne ENPO area me ULB election yahlak se abstain menglak kai se hatüo ke ngaolan phapu ngohnang. FNT manto she alam lili me participate ne yemenglak she hatüo ke teme peipu ngohnang. Ane Konyak tomano ENPO lan hanghipa FNT jingne yaphen ne ütinglak yong tao jali Konyak tomano yong ha she hatüo ke ngaowe peipu ngohnang. Tao te yaphen lingyange. Ane ENPO lan phei Konyak jatnyu kaiye menmeng yahlak. Konyak tomano ENPO FNT jingne yonge sangnyak-e toilinge ane ngaowe peipu ngohnang. Hatüo te Konyak KU lan-e hanghipa ngaokhüm Konyak jat jingne teme ngoh hatüowa moilan-e jaiye ngoh kalak she monghümnang. Hüyangpoi hatüo me tenyih toman-e lai taiwante ULB election jingne nomination file ne mengpu Konyak tomano omyange ngenang. Tüokhei tenyih aohepa aohenyu kaiye nomination file ne mengyange ngohnang hatüo limpa ji man ngoi shao me withdraw ne mengkei she KU kaiye ngaolan phayange ngohnang. Ngao yejaipe ENPO hei KU ngaokhüm yejaipe aohe nganglak ei iye hangke yekelak ane KU kaiye risk yahlak she hatüo ke ipu ngohnang. Ane sai shepu lili-o ENPO ngaokhüm te yinyampe ane ngao yejaipu nange kelak she nange phaya she hatüo ke Konyak Union kaiye ngaopu ngao hatüo jaiye tamnang. Tüokhei Konyak kahtalan tomano kente ngohlak jingne ane FNT jingne yoppu me hei tan ha-o she hatüo ngao üküm ne jai tamnang. Tao ngao taiwante numan shao me yewang yengoipu ngohne ok mengwün pha-o. Numante yoppe tupu ngao jai tamnang.